Ho tiban lise, loce lise. Mungkin hitu gut lanjut nggo ga, ole perlu toto lomes to. Jadi perlu caci. Guta sabi taur gauk, lime, co ngepuk, agu bae cengatan. Itu tara mangan caci ho. Sehingga data tua ihot nggo hoga. Toe ngance gut mora ada caci ho. Karena one pertandingan, one caci ho, one budaya caci ho. Nitu baen nggo ona. Hoi ngasang beo na tahu. Ai one paci ho hia tong pecing na. Ai kanang bae ngancin cumang nggon. Oh, hia ho danong. Mana pernah cumang gaku pacin hia gitu. Sehingga muncul kembali hitun. Contohnya, keraku. Toto golo lonton, iyo, eh? Toto golo lonton. Contohnya nuhu aku ase dite ame nggo kaku. Manga ngo tombo caci ne gitu. Ame paci laku, senget lata, copeng paci nata hitu. Ame naring salah, berarti bae lise nggon ga, sili narang. Apa arti paci ya, Lito? Naring salah. Naring? Naring salah. Naring salah. Naring salah, serba narang, sili narang. Itu. Aku ada ini kraeng Yosep, luta adat warisan leluhur Manggarai ho lite. Coba menurut ite hitu. Cala mako ya, pedenggo pa, apakah harus misalnya budaya-budaya caci misalnya. Caci ini kan warisan apa, one bahasa Manggarai istilah ta, one Melayu kan harta yang paling berharga, warisan, kekayaan budaya Manggarai ini caci, tarian caci. Coba cala mako ya, rebeng kole latang dite kole latang caci ya, adat Manggarai ho. Apakah perlu ko toe lu walus ho kuta cau pake lerong wawanana wawa ko, adakah peluang grolon gun goga mulai gici koe mora ya ko ga? Cala mako ya, iyo, one mai ite, te beres nai latang sanged, kuta cau tumpa, ada mungkin hitu kole cau kita. Iyo, tabe ya, kraeng. Sampe nitu kole ite telen bao. Iyo, iyo. Memang hitu kira one mai toe ngaku titong sio bao. Iyo. Ai serong dise empo taung situ. Iyo. Bate dise ame. Memang ame one tombo budaya caci ho tuang. Ya. Memang toe nganceng gut morai sebenarnya. Oh, gitu. Toe nganceng gut morai. Oh. Karena me jao dise empo danong. Ame toe mangai danong panden hitu. Toe mangai ngasang woe nelu. Ai dedek danong caci ho. Tiba meka wagal. Ngasang tiba woe. Itu sejarah awal. Itu sejarah awal, nah. Tara mangan kita danong dedek ngasang caci ho. Ai gut tanda taur lime, pecing taung lomes, goet, neteng mai tana. Toe kole mangan gona non caci ho. Toe kole gu caci one anak rona. One ata ine wai. Tema pernah terjadi caci ho. Caci one ngasang koa, beor koa, toe. Oh. Caci one beor dan dema, nia kat mangan lite emin ngasang ine wai hitu. Gitu. Nitu iwan ramen caci. Jadi caci ho, itu bagian dari tiban woe ho, lalu mungkin lomes piga du toto mosen ga one amang no. Lomes du toto mosen. Du toto mosen ya. Tara manga mu eroweng le ngasang amang ho, tiban lise, loce lise. Mungkin hitu gut lanjut nggo ga, ole perlu toto lomes to. Jadi perlu caci. Guta sabi taur gauk, lime, co ngepuk, agu bae cengatan. Itu tara mangan caci ho. Sehingga data tua ihot nggo hoga. Toe ngance gut mora ada caci ho. Karena one pertandingan, one caci ho, one budaya caci ho. Nitu baen nggo ona. Hoi ngasang beo na tahu ai one paci ho hia tong pecing na. Ai kanang bae ngancin cumang nggon, oh, hia ho danong. Mana pernah cumang gaku pacin hia gitu. Sehingga muncul kembali hitun. Contohnya, keraku. Toto golo lonton, iyo, eh? Toto golo lonton. Contohnya nuhu aku ase dite ame nggo kaku. Manga ngo tombo caci ne gitu. Ame paci laku, senget lata, copeng paci nata hitu. Ame naring salah, berarti bae lise nggon ga, sili narang. Apa arti paci ya, Lito? Naring salah. Naring? Naring salah. Naring salah. Naring salah, serba narang, sili narang. Itu ata ya lebih baen. Nah, mungkin ame nggo ga, data neteng beon kole ga, manga koles iwo da, kampung tal. Amr ba mancak ya, awa mai tal kong baen. Aram manga danong eman ata par, agu ema dite danong kong baen na. Sehingga one budaya caci ho, seolah-olah hia cekoen na, nuhu perkenalkan diri, bahwa budaya dami one beo hitu, ho kole mangan caci na. Sehingga untuk hiot nggondo tuang ame gurut manga tombo woe nelu ya. Memang dedek kita pertama nia nggo. Neho mai dite de, toe ngance gut te caci. Ame toe caci mai dite, roi natas to. So, roi natas. Roi natas. Karena wajib ngasang roi natas mbaru gendang ho ame nggo wagal. Apa roi natas? Roi natas. Roi natas, cama neho congko weang one mbaru gendang itu. Oh, gitu. Congko. Karena bae le gendang. Ai duhu tiba woe tite. Bae le gendang. Bae de le gendang de bao. Cai woe dite. Ongga nggong ne nga liba beo. One tolos nggong ho de ga. Noing de le gendang go. Oh. Mai ce serong dise empo dito. Memang one gendang hitu ga mungkin nitu kole hia ga manga de naget na, manga to dong di nang. Sehingga manga de cako one te wagal ga roi natas. Roi natas. Roi natas. Ame toe caci tite roi natas 5 juta. Memang ngantur rantang roi natas ko udah tahu lita. So, tiba ya, tiba ca, pokoknya. Marama. Salah son labar takut gitu. Labar nama. Labar ba natas gitu. Bo mata gut pakil kopi apa ho? Kuta toto lo. Toto lomes. Sehingga mangan boga. Toto golo. Tarlo. Ian bantang. Sehingga one ya perkembangan ho le satu, te nganceng gut mora ngasang budaya caci ho. Budaya caci ho manga kin ta hiot nggo na, ame gut kesa keta le lite, mancing gut cuman tau. Bo ame nggo ta, laning lebai tau ne salang kot apa ne hujao ngo, gut sagi tau lime te maco'on. Dengan gola kota ya keren sih, Pak. Coba na luta bae gu pecing mo politik. Aya ma istilah hiot nggo te laun ne labar caci. Ca salang, sua salang, telu salang. Bisa salang semengetan. Ah, one uwa daku ta. Iya, iya. One uwa daku, selama pande dedek ken caci ko. One sua salang ho, ya mentok nitu. Oh, sua kali cuma itu. One sua salang. Ngong maksud. One sua salang ho, lite tuang ga nggo. Ai lelo agu wekin. Oh, lelo Lelo agu tebal weki. Oh, ata nanang kita. Agu leso hot pulir ken. Oh, gitu. Ame nggo leso hot pulir ken di te na. Neorapang misalnya, neorapang. Neorapang, reke wagal tong sua leso. Oh, iya. Lelo weki mair boe. Sua ndei penong, aram te pas sua leso ho. Oh. Agu weki hot mai. Sehingga te pande sua salang ni ga agu te rangko weki. Oh. Sua, dua apa? Dua pasang gitu. Sekali turun. Sua pasang, sekali turun. Ratang gereng. Oh gitu, oh gitu. Ratang mejeng. Ah, aya tobo danong tara sua salang kole ho tuang intin ya. Ai danong tu emang gut oke wa kat ngasang ngame puli caci tu. Oh, gitu. Bae keta minggon co lomes ne hia, co dere ne hia, hot makan sampai ca sua jam. Lengkap keta apa? Tara pande sua salang, orang tan jubel kina takut gereng, kul gereng giling. Oh, gitu. Tara nggo na, dedek lite giling suan, dedek lite koret suan, gitu, kole lari lebih, kut dere kim hau ta, salang te cane. Jadi salang te can, wajo kin salang te can. Sehingga one mai pertandingan ho, te manga denu, te manga mejeng. Jadi poli ya, te ketemar pamakan, tema repan, sehingga ya dere kin kia lau, embong kin sehingga dere ko, repekin poli dia itu kan, repek di sana. Taro kin gitu. Sehingga dere kin kole ho salang cano, pung kole tang ni ho poli dere ko, sehingga nyambung keta kin, rangko bon weki. Berarti ata seni ne sua salang hitu. Sua salang. Memang mene ca salang ko ya dedek na nong. Apa ngasang? Manga bon raka-raka taun. Mangan guer na. Manga bon pucu kok lain. Ai ya, sereng tong gereng kota tuang. Iya. Bahkan hia hot dere kole, sereng kole hia hot guru tango, ces kole hia hot, sehingga kon uli. Dedek kin salang te can ta. Maram dere kin kata, tu gue tu sengit dere diha, sengit kin dere diha tu. Tapi yakin di ten kole. Itu tara manga dedek kin sua salang. Sua salang. Itu kali cuma itu, te manga telu salang. Temang. Ame gut telu salang hia ne ngga. Aram gut perang pucu dion gitu lian ga. Oh, gitu. Karena temang cegut kendali na gitu ga. Nah, gitu. Wih, seni. Nah. Itu ada dasar entar. Bona. Salang te can. Salang te suan. Nah, ata nggo salang te telun ho ga. Tema salang te telun ni sebenarnya. Tema salang te telun ni sebenarnya. Te can, te suan. Salang te can, salang te suan. Ame poli salang te can te suan gitu ga. Neng itu neng torok nagu tombon hia ga. Bal one mai goet hia ga. Bal embong hitu sembilan hia ga. Te manggon hia ga. Salang te telun kole. Ai, itu emang ga. Itu de hiot nggolat ta ga. Apan kole salang te telun kutun tadi poli tang semua salang te can te suan buka. Itu ne tang sebo reweng situ ga. Apan kole te telun itu. Semua garepet kat kali te telun tulen ga. Jadi neng gitu ya me guru. Tara mangan dedek sua salang tu ho kole tuang ga. Ai mangap one goet kole mangat toro to bodi tika. One mai ya ngasang budaya caci ya. One mai reweng peden. Ame nggo kesa ming dengan saya guru cuma ngasang kesa lain. Bo ame nggo libit. Kesa libit koe ngo nggo na lecek koe nagu ngasang dara de weta gu kesa. Nganceng gitu. Nganceng ame ya libit. Aco ne harus olo tuluk ke tadi ko, tuluk pun sejarah ke tadi sebelum. One darap ya bahan itu. Oh, gitu. One cuma lu ubah dite. Cuma we leso dite manga ceken tae. Me nggo tong memang woe mui hia sering hia manga duhu urus aku ngasangan dema. Memang tu ngance cuma dung kepala ranga hia. Oh, iya, iya. Bo ame nggo ke libit koe ngong na. Ase kae teng ma koe hia. Do ngolo dungkat musi te manga ta kita. Iyo, iyo, ni Kraeng Yosef. Ngong one uwal sohobi, ai lasing pande rame caci labar one natas kan, adu caci hitu liti. Toe hanang dua cekeng dede ke apa, wene luyup. Iyo. Rojok tombo kut dedek toe. Tapi ne rame one kantor-kantor, apa, iyo, misalnya dalam rangka 17 Agustus. Iyo. Kudut ngasang tenang te deng ngasang leso apa, lo asa negara di tihop. Kan manga cokol hitu ga, perlu kole manga harus, apa ngasang, cari tahu kita nggo bae, Asia para gua amis temen. Atau tergantung namanya apa hitu, meka landang cia tanggung gewit-gewit bantar aja deh. Iyo. Selama aku di situ, terbaik. Tema woleng, Rita. Tema woleng kole deh. Tema woleng. Tema woleng. Ame one ya, tae natas kendang hia, ngon tae ngasang wenelu. Ngon ngasang caci wagal. Wenelu hitu bae persis keta hia, endein hia. Ngasang one caci, ngasang natas bea bendar nggo'o. Nenggo jaong hio. Leru kat pecing hitu nggo'on ga, oleh. Aku agu ite ta, tema kom. Dan nitu hia ga manga ator konen la weki. Ata poli lantik diten, ata ya gujiri tu alaing. Oh, gitu. Kraeng Yosef, laju ki gitu. Cakule ya, rela, iya. Gitu ya. Luta one labar caci itu. Bisa, bisa kali ya lasing tang gua paki gitu. Nah. Itu menurut aturan adat. Ame gurut nggo'o, tuang. Gurut soal nggo'o hia. Bisa limen keta ngoeng ne hia gurut tiba meka ho'o. Tergantung panitia hitu, ku. Bot batas kole hia toe. Itu manga batas. Oh, gitu. Ya, melaju maksimal hia apa? Selama ame itu. Ya empat lima ya. Oh, empat lima. Meres gitu. Cuma ngeta. Cuma ngeta, oh, empat lima. Empat kali taang. Empat kali taang, empat kali ongga. Itu nggak empat lima. Empat lima. Oh. Ame gut nggo lebih hitu len ga nuhu jaong hio ga, am tema weki ga. Oh, gitu nah. Cek manga weki ga, oh, terang gitu. Nggon ga. Oleh, ceik ata kole di kita. Jadi, oh, rat lain tuh, ngaceng, gerondong lain. Rugi lain tong tito ge. Nah, ite tandang nggo caci ga, ite kole kut toe ma weki. Memang ata selalu pertahankan, ame jera lece, ame gu jera lece nggo ole, toe ngance para gite, memang wajib ite ngasangan ne ma ata tiba ise, ata harus ganti, ai tengah beo. Oh, gitu. Toe ngance gut lece la meka pe anggut ganti meka. Oh. Kawe ne main meka. Oh. Maka de meka ho ga wajib mugia guru tuntut anak rona, cenga ta guru para gaku. Toe ngance gut ganti aku. Ame cuma kesa, kesa, adong tite di, kawe ata tite kut para gua aku. Ai meka kaku. Kawe ne mai laku tong kut ganti. Sehingga one mai kawe meka hitu tongga, tae kat kali meka, oleh. Ai ite keta kali tengah jegut parna kraeng hitu. Ami to ga te nganceng. Lain pisali meka tite ta. Bantang turun cemol tong. Hot nggo'on pa camat, kraeng tua gam. Dia mode tite ge. Memang lebih kole ne mai goet agu paci sio kut nggo'on ga pa ne ronto sa pucu laing. Kraeng nggo'on. Oleh. Cau di tite keto. Tetap makin panitia itu, kita manga ketakin, kita jaga, atur nggo'o na, atur, oh. Ite ho'o ga, Pisang kalin di istirahat tite, di, oh, tite ga, gitu. Mode tite ga. Toe ngance nggo, sangke, Toe, oh, toe harus ngance manga gula pas. Kau. Harus manga ketakin ata nggona, ata gut atur. Cila ni sih mai. Na pas itu, panitia itu, ata kita atur. Ame gurut teh. Ma ngasang khusus na ata itu. Ame gurut ata atur cacin nggitu. Kraeng tua. Memang ata bakat caci kole. Oh, gitu nih. Ata bakat caci. Tema main hia keta te dengan. Toe ngance guru bisa tone lesu hia ga. Oh, gitu. Dengan cone hia ga. Tugas di hanya Tugas untuk di hia ga, gut atur weki. Kenia ata guru onen para ta hitu-hitu, nah. Tema ngasang khusus ne hitu, ngasang khusus one Manggarai hitu. Te manga ngasang, te manga ngasang. Maksudnya peran dati itu, Pak, nema MC, Pak, moderator, gitu, tema khusus ne. Ame ata manga hia, manga ngasang khusus kali hia, ame nggo hia Agus tar memang baru ngasang bae leso. Hia ata bae leso ho kole, memang toe ata uwa kole, ata tua yang, Bae leso. Ata sot bae kole tae agu idik. Ame guru ata atur caci, ai tinggal utus katong le mori ata tua hot bae leso nggon. Jadi ite ata guru tinggal atur ase kae dite so, ata guru ta pariha hitu na hitu. Ada bo gut manga ngasang khusus kole nggon, ya, apa ngasang, toe manga na hitu. Ya. Tapi hia ga, panitia ata gut atur ne mai hia perlawanan de caci ho. Berarti ya perlu siap kole ya ata hitu kole. Eh? Bisa memang bantang nanang kuta dedek rame, randang natas, batu Wajib lawan. Misi segi. Harus dedek minggu, hia one kepanitiaan, mau atan nggo, Harus manga mingat hitung. Akhirnya tan tembu rembu, jangan ada tuh ikut nggo, Boto nanti tembu rembu. Boto tembu rembu. Harus mau melihat. Oh, berarti sen peran diha. Iyo. Isi ema, isi desa, tokoh masyarakat begitu, lonton one apa, isi desa. Lonton one desa. Tedeng keta ya leso apa hitu, rame. Penonton setia keto. Wih, luar biasa. Hitu ngasang mekalandang. Mina aku bagi. Cala maku de, iwor ata bae ku pecing dite perlu atau mau putang lawa do, tana Manggarai lut caci hitu. Ai caci keta ho pa warisan terbaik, ata ita daku te, ata bae pecing daku, serong di sumpah batu di siam. Ai ame gurut nggo hia, kayak daku, ame gurut ngani ting bendar hia. Ngani ting bendar. Ye. Tombon hani te nggolo, ba weki one ca gendang, kut one ca ya, kecamatan, kut one ca desa, one ca beo, ba weki, ame kop, lorong agu adat ne temain, hitu ho tombo laing. Te can, te suan hia ame nggo, pakaian diha, kebutuhan caci diha, sesuai agu adat ne hia, hitu keta hot nggon. Memang babang laing lata ne teng tana ho. Nia main ho. Bae mi nggo na ho de daerah Todon. Hitu keta hot nggo na. Oi, toe ngance gut lawan lite me nggo oi. Pakaian de daerah Todo. Kat ise memang ne nggitu muing. Ise silip ame Todo, Todo muing. Ame nggo si ise ga. Pake kole, pake data cebana ga. Ite de hot nggon, toe agu ami hau, salang dio ma kau. Karena manga pengaruh kole me nggo, pake towe data hia, baru kaeng on me posisi wilayah diten hia, ada pengaruh kole di hitu de. Oh, gitu ya? Kadang de rep bende tong, agu corang de one mai acara ho tong. Hia hot dion pakaian no. Ata hiot nggon ketuang ame nggo hia, ngiseng kat manga weki diha taung cupu mai ga, ngo cupu mai hia guru ta nganceng lawan. Hitu keta de hot paling daat keta de. Oh, hitu. Oh, manga tahu sa. Ya. Tero donggo kole hia tong kut one hia mai ya. Buat one mai gendang an hia kota gendang. Lompat ke teku kat le hio. Cica kole. Cia. Oh, no kat kole, kak, oi, oh, no kole ru hitu. Nia mai, nia mai bate buat. Iyo. Harus nitu kin kole ga neka lonton ca hio lo. Neka gut nggo hia ca hio lo kole ga guru ta. Beri pepil kole hia nitu olon. Berarti buat ho bo ge, Pak. Berarti lako cama gu ise ta. Ise mponggo ga ho taung sa. Embeng dak one mai genang ca ho buat le ise mponggo nggo poro ma. Tuh, labar bo. Tadang kues Mas Nanang data. Eh, Mas Nanang. Eh, Mas Nanang. Mas Nanang data, gut manga calang one tana data hitu. Tadang kues Mas Nanang data, kudut manga calang one tana data. Tadang. Nah, gitu. Iya. Orang boleh keloken ku keliha ga kolen. Bahasa Taran, bahasa Taran ya, kulit tanah, kulit. Ih, luar biasa, guys. Gitu tae di sempo, kut nggo na hitu jaong, kut nggo hitu ga. Toe ngaku titong di sempo ho. Toe gurut, aduh, tong toe gurut main-main. So, ta ite, ata ita, menurut ita dite, lut ita dite, one uwal so ho gitu ya, apa ngasang, ase kae uwa ho ga, ho te labar caci le so ho. Ame. Co, hitu de, agak pas kir sesuai agak serong sempo kir ko co, ko sangge apa kita? Jadi do ata nggo de ho keta. Iya, iya, iya. Do ata nggo de ho ga caci ga. Ne wata hiot nggo ne lise ata gurut labar-labar kat hio ne. Iya, iya. Toe manga baen lise nggo ga. Co'o keta tujuan caci ho'o. Lata iwon ho'o kat nggo kali ga ai, neka toe agu porong lata kaku agu one kaku ita laku lata. Tapi bo sebenarna, one mai caci ta selama ho'o ta ita rakun ga. Ya, 40 persen itu adatnya sudah ada. Adatnya sudah ada. Tetapi 60 persennya sudah hilang. Oh, gitu. Hilang. Namanya tata cara. Namanya tata cara. Iya. Bahkan sampai one mai ngasang selek, one mai congka, mora keta gi. Selek agu congka, selek mora gi. Eme nggo kat ite selek, toe molor, apan kole eme guru congka. Ngance bala congka hitu kole tong tambah jelek. Berarti selek hitu harus, eme selek hitu, rapi, montot, lengkap barang hia. Montot. Ya, muncul hia 25 persen ga one selek. Apalagi eme nggo hia gaya congka koen na ombeng. Lako leok liha natas. Eme ada anong hiot lako leok like hiot totong. One baling compang. No rehab compang. Sapu tangan lengkap. Agu sapu tangan koen hia. Mimik koen hia. Mungkin na hitu iata kurang ho'o ga. Do mai nggo ho'o kole ga poli kat kole ga tangga oke wa kaut. De kat ma baen kole harga de barang de empo so'o, giling koret ho'o. Ai toe emong da harus sopan, giling harus koret ho'o. Ini ka, oke, oke. Neho ni aku ya duhu min lite. Oh. Guru sembeng mose dite. Ite ita pe laku, ita pe laku, apa ngasang harus berlutut. Nenggitu koe kole duhu koler lite. Neka nggo petong, bo ngaji guru nggo dite ga, cai koe rezeki. Sembeng koe mose. Ule ngesing sembeng koe mose koen ga ai. Ovas mengge te pro laing. Bom cambung nggitu kaut. Terkadang bawa kole ani bawa nggitu dite ho'o ga manga bon celaka kole. Dan do ata terjadi nenggitu. Do ata terjadi nenggitu. Tapi ya, pecing daku tuang. One mai tombo ho'o laku toe, ta gut nilai nggo laku bawa, ata hitu toe di'an, aku di'an a toe. Sepanjang aku selama ikut laku caci ho'o, toe di ma baen laku ngasang nggo'on manga keta rangkat wa mai rak laku. Rani one nai ga gut nggo laku kodo laku ngasang hae golo nggitu. Lawan, karena ngata baen laku nggo ga mau toe mau manga aku hia, mau manga kole hia laku. Memang sering terjadi. Te manga cai ci aku ngasang lari. Beke cembe ta tuang. Beke cembe, oh, gitu. Ratas-ratas hitu. Toe mangan. Bo kira-kira pisa ratus ngkali ho'o ge main gitu pengalaman ite. Eme tehe monuk daku. Eme one kecamatan. Kecamatan Satar Mese mungkin na pat ngkalin laku ga, one pat ntaung, pat ngkalin laku Satar Mese awo. One gendang, agu ngasang ngewit weki, undang do one mai neteng gendang. Ata hemong ke laku ga. Ata hemong ke laku ga, caci tabis, caci penti. Sering kin ngo kole. Landing ba manca kin kole tana toe. Toe landing ngo kole hitu ga, cala manga ngasang kandi one nai. Ngasang dukut one pucu nggo ga gur nggo na ngasang rang maja data hitu toe. Landing le hitu kaut. Karena ngata momang lite, karena ngasang ase kae lite one natas labar hitu. Landing kat kali ga, ramen ngasang caci ho'o, ngasang caci tabis, ngasang caci penti. Memang eme dedek lite ngasang kodo lite, hae golo rangkat hae ata lite. One neteng tana hitu, mangan ngasang calang itu pasti. Oh, gitu. Ita menu jaong disi empo hitu nana, eme ngo neteng tana. Porong mana kat le kat ata. Neka kanang te rangkat. Aram nenggitu kole di sise de. Mana neng ite kole lise ata mai neteng tana ga. Karena ata mohas momang kolen pe. Kapu nga agu ite. Sehingga ite boleh keloke pe baca tara kole tana. Toe manga ngasang sisa gumelo. Itu apa? Itu sebenarna eme nggo nuk tung lite serong. Agu pede agu bate ngasang disi empo. Ata pertama dedek nune budaya ho'o. Kudut kawe ase kae kole apa, caci ho'o. Itu sebenarnya itu. Tujuan utama. Gut manga tombon lata nggo kole tana, weh. Bo ame a keren hitu ta. Nau ne, ame a lorong congkan, ba wekin e, weh, cocok tu'ung ata hitu. Hitu kali sebenarnya, one mai a dedek pande rame-rame ho'o. Mungkin hitu ia, ata pecing agu baen laku tuang. Jadi ya, kuliah nite laku tae leso. Terima kasih banyak, Kraeng Yusuf. Wali di'a, apa mese naen latang sanggeda di'a dite kudut toto taung sanggeda apa ata mopo dite leteho'o lut one a labar apa caci Manggarai. Hitu tae de serong disi empo mbate disi ame ata ia mesen, ata perlu cau agu kukut lerong ditu one a. Hitu, ende ema ase kae, pang koe ngaung tua. Nia kat wan kaeng tungku tana Manggarai. Hitu sebuah sasua reding pecing. De ase kae dite ata do pengalam. Tae de disendis ema one kaeng tana. Kone ma laring reba koen, laring uwa koen, remeng todo, remeng lumbu landing do bokong one lonto golo kaeng beo. Landing hitu, eme ami nakti ba lite sina agu a lerem sing lite le, eme mani kung nai. Kudut ne pucus, pucus ti? Kade. Kade tu nai, mo ngo one roe. Kudut olo-olo tombo, tombo olo-olo, sele-sele tae awo jaong. Wawa nasa agu nak wawa. Kudut neka dopo oke sa ruku, sake, agu serong disi empo. Kuta lorong rolo sekole ga welang. Hitu koe ia arvan dami a, one mai a leso te tabe. Tabe lesote. Terima kasih. Terima kasih.